السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی، میں ہوں یاسر، ایک نئے ولاگ کے ساتھ حاضر خدمت۔ سب سے پہلے درود پاک، اللہم صل علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ جی، آج ہم نکلے ہیں منڈجی، وہاں پر زیارت شریف ہے ددموج کی۔ آج انشاءاللہ وہاں پر جاتے ہیں، ان کی زیارت کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں اس زیارت کے بارے میں جاننے کی۔ تو جی، میرے ساتھ آج زاہد بھائی بھی ہے، آج یہی میرے ساتھ آیا۔ زاہد بھائی کی اپنی ایک اور چینل ہے، اس کا نام ہے آرٹسٹ زاہد فردوس۔ ہاں، میری بھی ایک چینل ہے آرٹسٹ زاہد فردوس، ضرور سے وزٹ کیجیے اس چینل پہ۔ اور وہاں پہ میں ولاگز اپلوڈ کرتا ہوں، ڈاکومنٹریز اپلوڈ کرتا ہوں، جو بھی میں فوٹیج اور اسکیچ تھوڑے بہت میں وہاں پہ اپلوڈ کرتا ہوں، ضرور سے چیک کیجیے۔ اور آج یاسر بھیا نے بولا آج ہم جاتے ہیں زیارت پہ اور ایکسپلور کرتے ہیں، میں نے سوچا آج میں بھی آتا ہوں ان کے ساتھ۔ تو یاسر بھیا نے بولا آج میرے ساتھ آؤ، تو آج ہم جائیں گے ایک زیارت پہ، ایکسپلور کریں گے۔ تو میں نے بولا جاتے ہیں ان کے ساتھ، کیونکہ ان کے ساتھ میں پہلے کبھی نہیں آیا ہوں زیارت شریف پہ۔ تو آج جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کیا کچھ رہتا ہے آج دن کا۔ تو اب ہم نکلتے ہیں یہاں سے، بسم اللہ توکلت علی اللہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہو، جگہ ہے، بڑی پیاری جگہ ہے، خوبصورت جگہ ہے۔ بالکل، کافی خوبصورت جگہ ہے۔ یہ دیکھیے، پہاڑ کیسے یہاں سے لگ رہے ہیں۔ جی الحمدللہ، بس ہم پہنچ چکے ہیں زیارت شریف، یہیں پر سامنے ہے زیارت شریف۔ جی جی، یہاں پر یہ ہے زیارت شریف۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو، زیارت شریف ہے ددموج کی۔ تو یہ ہے زیارت شریف ددموج کی۔ جی الحمدللہ، ہم پہنچ چکے ہیں زیارت شریف۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہو، سامنے زیارت شریف ہے۔ جی، یہاں سے راستہ جا رہا ہے اندر زیارت شریف کی طرف۔ اللہ اکبر۔ يا الله يا رحمن يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم. يا ذا الجلال والإكرام. یہ آپ دیکھ سکتے ہو، چنار کا درخت بھی ہے یہاں پہ۔ از کران چانہِ چاے نبی تاے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ حضرت، تۄہہِ کیٛاہ چھُو ناو تہٕ بیٚیہِ یَتھ جایہِ کیٛاہ چھِ وَنان؟ مےٚ حظ چھُ ناو نصیٖر احمد ریشی۔ ٹھیٖک۔ بہٕ چھُس روزان ییٚتی مُنڈجی حظ۔ مُنڈجی۔ یَتھ چھِ وَنان حظ مُنڈجی۔ مُنڈجی۔ مُنڈجی، زینگیر مُنڈجی حظ۔ ٹھیٖک۔ حضرت، ییٚتہِ چھِ زیارت شریٖف دٮ۪دٕ ماجہِ ہٕنٛز۔ آ، بِلکُل حظ چھِ۔ حضرت، اَسہِ ؤنۍ تو دٮ۪دٕ ماجہِ ہٕنٛدِس بارَس منٛز، اَتھ کوٗتاہ ٹایم گوٚو یَتھ زیارت شریٖفَس ییٚتَس، تہٕ تۄہہِ کیٛاہ چھُ اَتھ بارَس منٛز پَتہ؟ ییٚتہِ حظ مےٚ پَنُن تعلقات چھُ کہِ مےٚ تہِ گٔے تقریٖباً حظ 48 وُہُر چھُس حظ وٕنکیٚنَس بہٕ حظ، ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ کہِ پَتہٕ ٲسۍ أسۍ پنٛنٮ۪ن بُزرگَن، پنٛنِس فادرَس نِش، مطلب، یا پنٛنٮ۪ن منٛز زِٹھٮ۪ن نِش، پرٛانٮ۪ن نِش بوزان، ٹھیٖک۔ کہِ بار بار کہِ أسۍ تہِ ٲسۍ تِمَن یِم سوال حظ کَران کہِ یہِ دٮ۪دٕ موج، یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ آمٕژ یور، یہِ کَر چھِ آمٕژ؟ تہٕ أسۍ ٲسۍ تِمَن حظ پرٛژھان اَتھ بارَس منٛز کہِ تِمو ووٚن یہِ ہسا یہِ تقریٖباً 500 ؤری برونٛٹھ، 300 ؤری، 400 ؤری برونٛٹھ چھا ٲسمٕژ یہِ، کہِ تِم چھِ وَنان ییٚمہِ ساتہٕ ہسا ییٚتہِ سٲنِس یَتھ گامَس منٛز چھِ 11ے گَرٕ ٲسمٕتۍ، ٹھیٖک۔ تَمہِ برونٛٹھ تہِ چھِ یَتھ ٲسمٕتۍ کیٛاہ تام ہَتہٕ بٔدۍ ؤری، ٹھیٖک، گٔمٕتۍ حظ۔ اَہَن حظ، آ، بَس یہِ حظ چھِ اَسہِ حظ معلوٗمات اَمہِ آیہِ حظ، ٹھیٖک، پنٛنٮ۪ن بُزرگَن نِش حظ بوٗزمُت۔ تۄہہِ چھُ بوٗزمُت پنٛنِس بُزرگَس؟ آ، بِلکُل، بِلکُل، مٲلِس نِش تہِ، بُزرگَن نِش تہِ۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ اوس یَتھ، مےٚ اوس پِتٕر حظ اَکھ یَتھ تہٕ سُہ اوس اَتھ شَکدَر حظ۔ ٹھیٖک۔ کہِ بہٕ اوسُس لۄکُٹ موسوٗم بَچہِ، سُہ اوس مےٚ اَنان پانَس سۭتۍ۔ سُہ اوس مےٚ پانَس سۭتۍ یور اَنان کہِ سُہ اوس شَکدَر یَتھ آسان حظ، آستانَس اوس سُہ رٲچھ حظ آسان۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ کہِ پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ بالغ بوٚڑ بوٚڑ گوٚوُس، کہِ پَتہٕ اوس مےٚ سُہ ییٚتِکۍ نظارٕ ہاوان، ییٚتہِ اوس گژھان حظ۔ اَکھ دۄہ اوٚنُس بہٕ تٔمۍ حظ، مطلب، بہٕ اوسُس تقریٖباً حظ پَران ناینتھَس۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ پَتہٕ ووٚن مےٚ تٔمۍ گَرِ، دوٚپُن، "ہے، ژٕ نِمَتھ بہٕ پانَس سۭتۍ کہِ ژےٚ ہاوٕ بہٕ اَکھ معجزٕ ییٚتہِ۔" کیٛاہ ہاوِ مےٚ یہِ؟ ؤنۍزِ نہٕ کٲنٛسہِ۔ کٲنٛسہِ۔ پَتہٕ حظ آوُس بہٕ یور کہِ یَتھ حظ ٲس سُہ پرٛون، یَتھ اوس سُہ ڈانٛچہٕ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ تہٕ برٛونٛہمہِ سایڈٕ ٲس اَتہِ حظ گۄلاب تھٔر اَسہِ، اَصٕل گۄلاب تھٔر، کہِ گام اوس یِوان تَتھ، نِوان ٲسۍ تَتھ پوش، بیٚیہِ ٲسۍ بَناوان سُہ کھمبیر۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ یہِ بہٕ حظ اوٚنُس تٔمۍ اَکہِ دۄہ پانَس سۭتۍ کہِ پَتہٕ وٕچھ مےٚ اَتھ حظ ٲس سُہ گُنَس حظ، وٕچھ مےٚ اَکھ گُنَس، تٔمِس ٲس بِلکُل حظ یِتھ پٲٹھۍ ہوٗنِس اَتھ منٛز جَتھ آسان حظ، کٲنٛسہِ جانوَرَس جَتھ چھِ آسان، ٹھیٖک۔ کہِ بِلکُل ٲس تٔمِس تِژھٕے جَتھ کہِ مےٚ وٕچھ پنٛنیو أچھو حظ۔ ٹھیٖک۔ تہٕ پَتہٕ یُتھُے تٔمِس مےٚ کُن نظر پیٚیہِ تہٕ سُہ گٔے، سُہ لٔج نہٕ مےٚ اَتھِ کِنۍ سُہ کوٚت۔ ٹھیٖک۔ اَتھ ٲس مےٚ برونٛہہ کَنہِ، اَتہِ پٮ۪ٹھ لٔج نہٕ مےٚ پَتہ کہِ سُہ کوٚت گٔے۔ گٔے۔ تہٕ تَتہِ پٮ۪ٹھ ٲسۍ أسۍ تھوڑا کَران حظ پَتہٕ یَتھ بَڑٕ احترام کہِ أسۍ ٲسۍ کھۄژان کہِ صحیح اَسہِ اوس یہِ پرٛوٗف۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ کہِ یہِ کیٛاہ چھُ۔ پَتہٕ حظ گٔے، مطلب، اوس ییٚتہِ پرٛون ڈانٛچہٕ۔ ٹھیٖک۔ پَتہٕ آو یَتھ حظ اَکھ نفرا، اَکھ حظ آو سرینگرٕ پٮ۪ٹھ۔ ٹھیٖک۔ نذیٖر احمد اوس تٔمِس ناو حظ، کہِ سُہ آو پَتہٕ مُنڈجی کٮ۪ن زِٹھٮ۪ن نِش، ہے، بہٕ ہسا کَرٕ یَتھ یہِ زیارت یَتھ تعمیٖر۔ تعمیٖر، یہِ والُن یہِ پرٛون، تہٕ یہِ کَرو أسۍ نوٚو، ڈِسمٮ۪نٛٹ کَرو تہٕ اَتھ بَناوو نوٚو حظ۔ پَتہٕ حظ کٔر تِمو کٲم کہِ یُس وۄنۍ پرٛون یَتھ اوس۔ ٹھیٖک۔ کہِ اَمہِ برونٛٹھ وَنہٕ بہٕ یہِ کَتھ، گٔیے مٔشتٕے وَنٕنۍ حظ مےٚ، یُس اَتھ وۄنۍ پرٛون دیوار اوس، سانہِ برادٔری کوٚر یہِ فٲصلہٕ کہِ یہِ چھُ پٮ۪وان ؤسۍ ؤسۍ، یہِ چھُ وۄنۍ پرٛون، پرٛانہِ وقتُک اوس۔ صحیح۔ ییٚتہِ اوس آسان معموٗلی تِم پَچہِ لٲگِتھ حظ۔ صحیح۔ یِتھ پٲٹھۍ اوس پَشَن دِتھ اَتھ أنٛدۍ چَکورَس، تَتھ ٲس تِم پَچہِ لٲگِتھ۔ ٹھیٖک۔ پرٛانہِ وقتٕکۍ پَچہِ حظ۔ تہٕ پَتہٕ دوٚپُکھ، یہِ ہسا کَرون أسۍ چینٛج، یَتھ بَناوو نوٚو تھوڑا، یہِ دیوار شیوار۔ ٹھیٖک۔ تہٕ یُس یہِ وٕنکیٚنَس اَسہِ یَتھ یہِ دیوار دِتھ چھِ، یہِ چھِ تَمہِ وقتہٕ پٮ۪ٹھ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ یہِ چھِ آز برونٛہہ لگ بگ 25 ؤری برونٛٹھ اَسہِ دیُتمُت حظ۔ یہِ نوٚو یہِ تعمیٖر کَرنہٕ برونٛٹھ چھِ یہِ دیوار۔ پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ سُہ دیوار اَسہِ پروٚٹ، تَمہِ منٛز حظ درٛاے تِم کاغذ ہِوۍ ورق۔ اچھا، تِم کاغذ۔ پرٛانہِ وقتٕکۍ تِم کاغذ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ تِم حظ ٲسۍ تِم تھوڑا لیٚدٕرۍ رنٛگَس پٮ۪ٹھ کہِ تہٕ پَتہٕ ٲسۍ تِم ورق أسۍ کَڑان، گیٚجہِ وادٕ ٲسۍ تھاوان أسۍ یوکُن حظ۔ ٹھیٖک۔ تہٕ پَتہٕ حظ کوٚر اَسہِ تَمہِ وقتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ سُہ دیوار شیوار یَتھ وول اَسہِ، کوٚر اَسہِ پَتہٕ نوٚو دیوار اَتھ تعمیٖر حظ۔ تہٕ پَتہٕ گٔے کینٛہہ ؤری، 10، 20 ؤری، تہٕ پَتہٕ آو یَتھ حظ نٔو تعمیٖر۔ یہِ چھِ وٕنکیٚنَس حظ یَتھ گٔمٕژ آز برونٛٹھ نٔو، 5، 8 ؤری۔ 5، 8۔ آ، نٔو تعمیٖر حظ گٔمٕژ یَتھ۔ ٹھیٖک۔ بِلکُل، آ۔ تہٕ یُس یہِ دٮ۪دٕ موج چھِ، أہٕنٛدِس بارَس منٛز کیٛاہ چھُو تۄہہِ بیٚیہِ پَتہ؟ یُس زٲنۍ شاہ ولی رحمتہ اللہ علیہ چھِ۔ بِلکُل۔ تِمَن کیٛاہ واتہِ ہے یہِ؟ تِمَن حظ گٔے یہِ والدہ محترم۔ تِمنٕے گٔے یہِ؟ بِلکُل حظ گٔے یہِ والدہ محترم تِمَن حظ۔ چھِ والدہ۔ أسۍ چھِ بوزان یہِ کٕمَن بُزرگَن نِش چھِ بوٗزمُت، مطلب، مےٚ چھُنہٕ پانہٕ پَتہ کہِ بہٕ چھُس وۄنۍ، مطلب۔ ٹھیٖک۔ 45 پٮ۪ٹھ 48 وُہُر حظ۔ اَہَن حظ۔ اَسہِ چھُ بوٗزمُت بُزرگَن نِش کہِ تٔمی ہسا چھِ یَتَتھ یہِ دَفَن کٔرمٕژ۔ تِموٕے چھِکھ یَتھ یہِ چھِ، پٮ۪ٹھ۔ آ، زَن چھِ آسان، ییٚمہِ ساتہٕ یہِ علیٖل ٲس، بٮ۪مار ٲس، پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ ییٚمہِ دُنیا گٔے، رۄخصت گٔیہِ حظ، تہٕ تٔمی چھِ یَتَتھ یہِ دَفَن کٔرمٕژ، یِم دَفَن پَتہٕ چھِ سُہ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ درٛامُت۔ آ، پَتہٕ چھِ درٛامٕژ یہِ یور۔ آ، بِلکُل حظ، بِلکُل، پَتہٕ چھِ یہِ درٛامُت حظ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ تہٕ یور چھِ لوٗکھ یِوان؟ لوٗکھ حظ چھِ یِوان یور، مگر ہُتھ پٲٹھۍ زیادٕ رَش تعداد، چھُنہٕ۔ آ، نہ سا، رَش چھَنہٕ حظ۔ لوٗکَن چھَنہٕ پَتہ اَتھ بارَس منٛز؟ نہ، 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 تِم آیہِ چھَنہٕ رَش۔ ایٚکچُؤلی چھِ مےٚ، مطلب، یہِ تہِ ٲسۍ یِم وَنان، مطلب، أمۍ نہ سا چھِنہٕ یہِ روٚٹمُت یہِ کٲشِر پٲٹھۍ، ووٚنمُت کینٛہہ۔ أمۍ چھُنہٕ یہِ مٲلہٕ وٲلہٕ صٲب مونمُت اَتھ، بیٚیہِ نہ حظ چھِنہٕ أسۍ ہٮ۪کان، مطلب، گاڈ کھٮ۪تھ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ یور یِتھ تہٕ کِہیٖنۍ۔ بَڑٕ ماز کھٮ۪تھ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ یور یِتھ کِہیٖنۍ۔ کِہیٖنۍ۔ تُہۍ پَنُن احترام کَران۔ بِلکُل حظ، بِلکُل، مطلب، اَتھ چھِ احترام یوٗت حظ، تۄہہِ ژونُن یَتَتھ حظ بوٗٹھ۔ اَہَن۔ أسۍ گٔے نہٕ یہِ اَتَتھ بوٗٹھ اَتھ ژھانن وٲلۍ۔ نہ، اَسہِ ما چھِ پَتہ۔ آ، تُہۍ چھِو حظ بے خبر۔ آ، بِلکُل حظ۔ اَسہِ ٲس نہٕ پَتہ کینٛہہ۔ مطلب، پَتھ کالہِ چھِ دَپان حظ، دَپان ییٚمہِ ساتہٕ پرٛٲنۍ چھِ ٲسمٕتۍ گُرٮ۪ن پٮ۪ٹھ پَکان حظ، ییٚلہِ گُرٮ۪ن ہُنٛد دور چھُ اوسمُت، کہِ دَپان 1 کِلوٗ، 1.5 کِلوٗ میٖٹر چھِ ٲسمٕتۍ گُرۍ سوار وَسان پَتھر۔ پَتہٕ ییٚلہِ 1.5 کِلوٗ میٖٹر پار کَرِ ہے کرٛاس، أتی اوس کھسان بیٚیہِ 1.5 کِلوٗ میٖٹر پَتہٕ گُرِس منٛز۔ یِتھ پٲٹھۍ چھُنہٕ اوسمُت سُہ گُرِس پٮ۪ٹھ پَکان حظ۔ کِہیٖنۍ۔ تہٕ بَس، یہِ ٲس اَسہِ نِش فِلحال حظ یِہوٚے زانکٲری، مگر یہِ تہٕ یَتھ یُس یہِ خدمتَس منٛز آسان چھِ۔ بِلکُل۔ مطلب، یُس اِنتظام وقتٕچ کَران چھِ یَتھ، یہِ کُس چھِ یَتھ کَران؟ کٕہٕنۍ حظ۔ کٕہٕنۍ۔ نہ، یَتھ چھِنہٕ کانٛہہ کمیٖٹی یہِ کینٛہہ۔ کمیٖٹی۔ نہ، نہ، یَتھ چھِنہٕ نہ کانٛہہ کمیٖٹی، نہ کینٛہہ۔ معموٗلی کُنہِ ساتہٕ اگر بہٕ تہِ یِمہٕ حظ، بہٕ تہِ زالہٕ کانٛہہ مُشکہٕ تُج یا کینٛہہ کَرو أسۍ۔ ٹھیٖک۔ تہٕ یُس یَتھ ہُہ، مطلب، آرگنایزر باڈی چھِ۔ اچھا۔ مگر تِم چھِ یَتھ ذِمہٕ دار چھِ یَتھ۔ آ۔ مگر ہۄ چھَنہٕ یہِ کینٛہہ، مطلب، وۄنۍ، مطلب، بدل چیٖز یَتھ وۄنۍ زالو کانٛہہ چیٖز یا کینٛہہ کَرو، ہاں۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ یا وۄنۍ بوٚڑ دۄہ چھُ اَسہِ آسان حظ، اَسہِ چھِ آسان 9 دسمبر چھِ اَسہِ آسان وۄرثہٕ حظ۔ یہِ چھِ مناوان تُہۍ ییٚتہِ؟ یہِ چھِ أسۍ مناوان کہِ، مطلب، أسۍ چھِ گامہٕ وٲلۍ اَنان حظ سٲری گرٕ پَتہٕ گرٕ اَنان بَتہٕ حظ یور۔ اچھا، بَتہٕ چھُ اَنان یوٗرۍ؟ یور حظ اَنان چھِ أسۍ بَتہٕ حظ، تہٕ پَتہٕ حظ چھِ أسۍ ہۄتَتھ کَران یہِ جمع، پَتہٕ چھِ أسۍ غریٖبَن منٛز بانٛٹان سُہ حظ۔ غریٖبَن تہِ دِوان۔ بِلکُل حظ، غریٖبَن خٲطرٕ حظ۔ پَتہٕ بیٚیہِ حظ پانہٕ تہِ کھٮ۪وان، ییٚلہِ پَتہٕ غریٖب، مطلب، یِمَن بَتہٕ ہُرِ، سُہ کھٮ۪وان پَتہٕ عام لوٗکھ حظ پانَے۔ مطلب حظ، یَتَتھ یہِ بیٛاکھ ہمساے گام حظ، یہِ چھِ پازل پورہ حظ ناو حظ۔ یِمَن تہِ چھِ اَمیُک اعتقاد زبردست حظ، عقیٖد چھِ واریاہ تِمَن حظ۔ مطلب، تِم چھِ اَسہِ حظ، مطلب، ؤرِیَس منٛز حظ دۄیہِ پھِرِ اَنان یور حظ بَتہٕ۔ اَکہِ پھِرِ چھِ اَنان حظ تِم، دسمبرَس منٛز چھِ تِم اَنان، شاید چھِ سُہ 22 دسمبر گژھان حظ۔ تِم چھِ اَنان سُہ دال شال، تہٕ بیٚیہِ حظ چھِ پَتہٕ حتیٰ کہِ، مطلب، سورُے گام، مطلب، اَکھ گَرٕ تہِ روزِ نہٕ اَننہٕ وَرٲے۔ یہِ چھِ اَکھ شرط اَکھ تِمَن کہِ اگر زَن تِم اَنَن نہٕ کینٛہہ، کہِ شاید باسان چھِ تِمَن، ہے، اَسہِ گوٚو یہِ خلاف۔ تہٕ بیٚیہِ چھِ پَتہٕ حظ ییٚلہِ نوٚو فصل چھِ ژَٹان، دانہِ چھِ گۄڈٕ لونان حظ، کہِ پَتہٕ چھُ گۄڈٕنیُک بَتہٕ حظ توٚمُل تِم کَڑان تَتھ حظ، پَتہٕ رَنان، پَتہٕ اَنان گۄڈٕ یوٗرۍ حظ۔ تہٕ پَتہٕ چھِ یَتھ بٔستی منٛز کَران بَتہٕ چھِ تِم حظ کَران تقسیٖم۔ آ، بَس یہِ چھُ اَسہِ حظ یَتھ، آ، بِلکُل حظ، اَتھ گامَس چھُ ناو پازل پور، یُس اَسہِ کَم زیادٕ تھوڑا چھِ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ آ، بَس۔